Apostolomon Pablo, Yusha, Mono Sotsa, Nashe, Alexia, Rabos, Lamie, Rufio, Bishao, Ilaros, Wekwaisi, Nigiri, Bosrati, Shao, Kimse, Ime, Yemuna, Darnavos, Nopiem, Radesem, Nomoshna, Yesitila, Rusi, Karpas, Kiria. Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть Царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Коль возлюбленна селения Твоя, Господи сил! Желает и скончавается душа моя во дворы Господни, сердце мое и плоть моя возрадовастася о Бозе живе. Ибо птица обрете себе храмину, и горлица гнездо себе, идеже положит птенцы своя, олтари Твоя, Господи сил, Царю мой, Боже мой. Блажени живущии в дому Твоем, в веки веков восхвалят Тя. Блажен муж, емуже есть заступление его у Тебе, восхождения в сердце своем положи, во юдоль плачевную, в место, еже положи, ибо благословение даст законополагаяй. Пойдут от силы в силу, явится Бог богов в Сионе. Господи Боже сил, услыши молитву мою, внуши, Боже Иаковль. Защитниче наш, виждь, Боже, и призри на лице христа Твоего. Яко лучше день един во дворех Твоих паче тысящ, изволих приметатися в дому Бога моего паче, неже жити ми в селениих грешничих. Яко милость и истину любит Господь, Бог благодать и славу даст, Господь не лишит благих ходящих незлобием. Господи Боже сил, блажен человек уповаяй на Тя. Благоволил еси, Господи, землю Твою, возвратил еси плен Иаковль, оставил еси беззакония людей Твоих, покрыл еси вся грехи их. Укротил еси весь гнев Твой, возвратился еси от гнева ярости Твоея. Возврати нас, Боже спасений наших, и отврати ярость Твою от нас. Еда во веки прогневаешися на ны? Или простреши гнев Твой от рода в род? Боже, Ты обращься оживиши ны, и людие Твои возвеселятся о Тебе. Яви нам, Господи, милость Твою, и спасение Твое даждь нам. Услышу, что речет о мне Господь Бог, яко речет мир на люди Своя, на преподобныя Своя, на обращающия сердца к Нему. Обаче близ боящихся Его спасение Его, вселити славу в землю нашу. Милость и истина сретостеся, правда и мир облобызастася. Истина от земли возсия, и правда с небесе приниче. Ибо Господь даст благость, и земля наша даст плод свой. Правда пред Ним предыдет и положит в путь стопы своя. Приклони, Господи, ухо Твое, услыши мя, яко нищ и убог есмь аз. Сохрани душу мою, яко преподобен есмь. Спаси раба Твоего, Боже мой, уповающаго на Тя. Помилуй мя, Господи, яко к Тебе воззову весь день. Возвесели душу раба Твоего, яко к Тебе взях душу мою. Яко Ты, Господи, благ и кроток, и многомилостив всем призывающим Тя. Внуши, Господи, молитву мою, вонми гласу моления моего. В день скорби моея воззвах к Тебе, яко услышал мя еси. Несть подобен Тебе в бозех, Господи, и несть по делом Твоим. Вси языцы, елики сотворил еси, приидут и поклонятся пред Тобою, Господи, и прославят имя Твое, яко велий еси Ты, творяй чудеса. Ты еси Бог един. Настави мя, Господи, на путь Твой, пойду во истине Твоей. Да возвеселится сердце мое боятися имене Твоего. Исповемся Тебе, Господи Боже мой, всем сердцем моим, и прославлю имя Твое в век, яко милость Твоя велия на мне, избавил еси душу мою от ада преисподнейшаго. Боже, законопреступницы восташа на мя, и сонм державных взыскаша душу мою, не предложиша Тебе пред собою. И Ты, Господи Боже мой, щедрый и милостивый, долготерпеливый и многомилостивый и истинный, призри на мя и помилуй мя. Даждь державу Твою отроку Твоему, и спаси сына рабы Твоея. Сотвори со мною знамение во благо, и да видят ненавидящии мя, и постыдятся, яко Ты, Господи, помогл ми и утешил мя еси. Сотвори со мною знамение во благо, и да видят ненавидящии мя, и постыдятся, яко Ты, Господи, помогл ми и утешил мя еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуиа, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуиа, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуиа, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Благословен Господь Бог мой, научаяй руце мои на ополчение, персты моя на брань. Милость моя, прибежище мое, Заступник мой, Избавитель мой, Защититель мой, и на Него уповах, повинуяй люди моя под мя. Господи, что есть человек, яко познался еси ему, или сын человечь, яко вменяеши его? Человек суете уподобися, дние его яко сень преходят. Господи, преклони небеса и сниди, коснися горам, и воздымятся, блесни молнию, разженеши я, посли стрелы Твоя, смятеши я. Посли руку Твою с высоты, изми мя, избави мя от вод многих, из руки сынов чуждих. Ихже уста глаголаша суету, и десница их десница неправды. Боже, песнь нову воспою Тебе, во псалтири десятоструннем пою Тебе, дающему спасение царем, избавляющему Давида, раба Своего, от меча люта. Избави мя, изми мя из руки сынов чуждих, ихже уста глаголаша суету, и десница их десница неправды, ихже сынове их яко новосаждения, водруженая в юности своей, дщери их удобрены, преукрашены, яко подобие храма, хранилища их исполнена, отрыгающая от сего в сие, овцы их многоплодны, множащияся во исходищих своих, волове их толсти, несть падения оплоту, ниже прохода, ниже вопля в стогнах их. Ублажиша люди, имже сия суть. Блажени людие, имже Господь Бог их. Вознесу Тя, Боже мой, Царю мой, и благословлю имя Твое в век и в век века. На всяк день благословлю Тя и восхвалю имя Твое в век и в век века. Велий Господь и хвален зело, и величию Его несть конца. Род и род восхвалят дела Твоя, и силу Твою возвестят, великолепие славы святыни Твоея возглаголют, и чудеса Твоя поведят, и силу страшных Твоих рекут, и величие Твое поведят. Память множества благости Твоея отрыгнут, и правдою Твоею возрадуются. Щедр и милостив Господь, долготерпелив и многомилостив. Благ Господь всяческим, и щедроты Его на всех делех Его. Да исповедятся Тебе, Господи, вся дела Твоя, и праведнии Твои да благословят Тя. Славу Царствия Твоего рекут, и силу Твою возглаголют, сказати сыновом человеческим силу Твою и славу великолепия Царствия Твоего. Царство Твое Царство всех веков, и владычество Твое во всяком роде и роде. Верен Господь во всех словесех Своих и преподобен во всех делех Своих. Утверждает Господь вся низпадающия и возставляет вся низверженныя. Очи всех на Тя уповают, и Ты даеши им пищу во благовремении. Отверзаеши Ты руку Твою и исполняеши всякое животно благоволения. Праведен Господь во всех путех Своих и преподобен во всех делех Своих. Близ Господь всем призывающим Его, всем призывающим Его во истине. Волю боящихся Его сотворит, и молитву их услышит, и спасет я. Хранит Господь вся любящия Его, и вся грешники потребит. Хвалу Господню возглаголют уста моя, и да благословит всяка плоть имя святое Его в век и в век века. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Хвали, душе моя, Господа. Восхвалю Господа в животе моем, пою Богу моему, дондеже есмь. Не надейтеся на князи, на сыны человеческия, в нихже несть спасения. Изыдет дух его, и возвратится в землю свою, в той день погибнут вся помышления его. Блажен, емуже Бог Иаковль помощник его, упование его на Господа Бога своего, сотворшаго небо и землю, море и вся, яже в них, хранящаго истину в век, творящаго суд обидимым, дающаго пищу алчущим. Господь решит окованныя, Господь умудряет слепцы, Господь возводит низверженныя, Господь любит праведники. Господь хранит пришельцы, сира и вдову приимет, и путь грешных погубит. Воцарится Господь во век, Бог твой, Сионе, в род и род. Хвалите Господа, яко благ псалом, Богови нашему да усладится хваление. Зиждай Иерусалима Господь, разсеяния Израилева соберет, исцеляяй сокрушенныя сердцем и обязуяй сокрушения их, исчитаяй множество звезд и всем им имена нарицаяй. Велий Господь наш, и велия крепость Его, и разума Его несть числа. Приемляй кроткия Господь, смиряяй же грешники до земли. Начните Господеви во исповедании, пойте Богу нашему в гуслех, одевающему небо облаки, уготовляющему земли дождь, прозябающему на горах траву и злак на службу человеком, дающему скотом пищу их и птенцем врановым, призывающим Его. Не в силе констей восхощет, ниже в лыстех мужеских благоволит. Благоволит Господь в боящихся Его и во уповающих на милость Его. Похвали, Иерусалиме, Господа, хвали Бога твоего, Сионе, яко укрепи вереи врат твоих, благослови сыны твоя в тебе. Полагаяй пределы твоя мир и тука пшенична насыщаяй тя, посылаяй слово Свое земли, до скорости течет слово Его, дающаго снег Свой, яко волну, мглу, яко пепел, посыпающаго, метающаго голоть Свою, яко хлебы. Противу лица мраза Его кто постоит? Послет слово Свое, и истает я, дхнет дух Его, и потекут воды. Возвещаяй слово Свое Иакову, оправдания и судьбы Своя Израилеви. Не сотвори тако всякому языку, и судьбы Своя не яви им. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Хвалите Господа с небес, хвалите Его в вышних, хвалите Его, вси ангели Его, хвалите Его, вся силы Его, хвалите Его, солнце и луна, хвалите Его, звезды и свет, хвалите Его, небеса небес и вода, яже превыше небес. Да восхвалят имя Господне, яко Той рече, и быша, Той повеле, и создашася. Постави я в век и в век века, повеление положи, и не мимо идет. Хвалите Господа от земли, змиеве и вся бездны, огнь, град, снег, голоть, дух бурен, творящая слово Его, горы и вси холми, древа плодоносна и вси кедри, зверие и вси скоти, гади и птицы пернаты, царие земстии и вси людие, князи и вси судии земстии, юноши и девы, старцы с юнотами да восхвалят имя Господне, яко вознесеся имя Того единаго, исповедание Его на земли и на небеси. И вознесет рог людей Своих, песнь всем преподобным Его, сыновом Израилевым, людем, приближающимся Ему. Воспойте Господеви песнь нову, хваление в церкви преподобных. Да возвеселится Израиль о Сотворшем его, и сынове Сиони возрадуются о Царе своем. Да восхвалят имя Его в лице, в тимпане и псалтири да поют Ему, яко благоволит Господь в людех Своих и вознесет кроткия во спасение. Восхвалятся преподобнии во славе, возрадуются на ложах своих. Возношения Божия в гортани их, и мечи обоюду остры в руках их, Сотворити отмщение во языцех, обличения в людех, связати цари их путы, и славныя их ручными оковы железными. Сотворити в них суд написан, слава сия будет всем преподобным Его. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утверждении силы Его, хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его, хвалите Его во гласе трубнем, хвалите Его во псалтири и гуслех, хвалите Его в тимпане и лице, хвалите Его во струнах и органе, хвалите Его в кимвалех доброгласных, хвалите Его в кимвалех восклицания, всякое дыхание да хвалит Господа. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Иже в девятый час нас ради плотию смерть вкусивый, умертви плоти нашея мудрование, Христе Боже, и спаси нас. Иже в девятый час нас ради плотию смерть вкусивый, умертви плоти нашея мудрование, Христе Боже, и спаси нас. Приближится молитва моя пред Тя, Господи, по словеси Твоему вразуми мя. Иже в девятый час нас ради плотию смерть вкусивый, умертви плоти нашея мудрование, Христе Боже, и спаси нас. Да внидет прошение мое пред Тя, Господи, по словеси Твоему избави мя. Иже в девятый час нас ради плотию смерть вкусивый, умертви плоти нашея мудрование, Христе Боже, и спаси нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Иже нас ради рождейся от Девы, распятие претерпев, Благий, испровергий смертию смерть и воскресение явлей яко Бог, не презри, яже создал еси рукою Твоею. Яви человеколюбие Твое, Милостиве, приими рождшую Тя Богородицу, молящуюся за ны, и спаси, Спасе наш, люди отчаянныя. Не предаждь нас до конца имене Твоего ради, и не разори завета Твоего, и не отстави милости Твоея от нас, Авраама ради, возлюбленного от Тебе, и за Исаака, раба Твоего, Израиля, святого Твоего. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство, и сила, и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Видя разбойник Начальника жизни на кресте висяща, глаголаше: «Аще не бы Бог был воплощся, иже с нами распныйся, не бы солнце лучи своя потаило, ниже бы земля трепещущи тряслася, но вся терпяй, помяни мя, Господи, во Царствии Твоем». Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Посреде двою разбойнику мерило праведное обретеся крест Твой, овому убо низводиму во ад тяготою хуления, другому же легчащуся от прегрешений к познанию богословия. Христе Боже, слава Тебе. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Агнца и Пастыря, и Спаса мира на кресте зрящи, рождшая Тя глаголаше слезящи: мир убо радуется, приемля избавление, утроба же моя горит, зрящи Твое распятие, еже за всех терпиши, Сыне и Боже мой. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Иже на всякое время и на всякий час, на небеси и на земли поклоняемый и славимый, Христе Боже, долготерпеливе, многомилостиве, многоблагоутробне, иже праведныя любяй и грешныя милуяй, иже вся зовый ко спасению обещания ради будущих благ. Сам, Господи, приими и наша в час сей молитвы, исправи живот наш к заповедем Твоим, души наша освяти, телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти, и избави нас от всякия скорби, зол и болезней, огради нас святыми Твоими ангелы, да ополчением их соблюдаеми и наставляеми, достигнем в соединение веры и в разум неприступныя Твоея славы, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Именем Господним, Высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Боже, ущедри ны, благослови ны, просвети лице Твое на ны и помилуй ны. Аминь. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Владыко Господи Иисусе Христе, Боже наш, долготерпевый о наших согрешениих и даже до нынешняго часа приведый нас, в оньже на Животворящем Древе вися, благоразумному разбойнику иже в рай путесотворил еси вход и смертию смерть разрушил еси. Очисти нас, грешных, недостойных раб Твоих, согрешихом бо и беззаконновахом, и несмы достойни возвести очеса наша и воззрети на высоту небесную, зане оставихом путь правды Твоея и ходихом в волях сердец наших. Но молим Твою безмерную благость: пощади нас, Господи, по множеству милости Твоея, и спаси нас имене Твоего ради святаго, яко исчезоша в суете дние наши. Изми нас из руки сопротивнаго, остави нам грехи наша, умертви плотское наше мудрование, да, ветхаго отложивше человека, в новаго облецемся и Тебе поживем, нашему Владыце и Благодетелю. И тако Твоим последующе повелением, в вечный покой достигнем, идеже есть всех веселящихся жилище. Ты бо еси воистинну истинное веселие и радость любящим Тя, Христе Боже наш, и Тебе славу возсылаем со Безначальным Твоим Отцем, Пресвятым и Благим, Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени нищии духом, яко тех есть Царство Небесное. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени плачущии, яко тии утешатся. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени кротцыи, яко тии наследят землю. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени алчущии и жаждущии правды, яко тии насытятся. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени милостивии, яко тии помиловани будут. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени чистии сердцем, яко тии Бога узрят. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени миротворцы, яко тии сынове Божии нарекутся. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени изгнани правды ради, яко тех есть Царство Небесное. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени есте, егда поносят вам, и ижденут, и рекут всяк зол глагол на вы лжуще Мене ради. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша многа на небесех. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Помяни нас, Владыко, егда приидеши во Царствии Твоем. Помяни нас, Святый, егда приидеши во Царствии Твоем. Лик небесный поет Тя и глаголет: Свят, Свят, Свят Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея. Приступите к Нему и просветитеся, и лица ваша не постыдятся. Лик небесный поет Тя и глаголет: Свят, Свят, Свят Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Лик святых Ангел и Архангел со всеми Небесными силами поет Тя и глаголет: Свят, Свят, Свят Господь Саваоф, исполнь небо и земля славы Твоея. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым. И во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, Иже от Отца рожденного прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша. Нас ради человек и нашего ради спасения сшедшего с небес, и воплотившегося от Духа Свята и Марии Девы, и вочеловечшася. Распятого же за ны при Понтийстем Пилате, страдавша, и погребенна, и воскресшего в третий день по Писаниям, и восшедшего на небеса, и седящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судити живым и мертвым, Его же Царствию не будет конца. И в Духа Святаго, Господа Животворящего, Иже от Отца исходящего, Иже со Отцем и Сыном спокланяема и сславима, глаголавшего пророки. Во едину святую соборную апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во оставление грехов. Чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Ослаби, остави, прости, Боже, прегрешения наша, вольная и невольная, яже в слове и в деле, яже в ведении и неведении, яже во дни и в нощи, яже во уме и помышлении, вся нам прости, яко благ и человеколюбец. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. На горе преобразился еси, и якоже вмещаху ученицы Твои, славу Твою, Христе Боже, видеша, да егда Тя узрят распинаема, страдание убо уразумеют вольное, мирови же проповедят, яко Ты еси воистину Отчее сияние. Вознесыйся на крест волею, тезоименитому Твоему новому жительству щедроты Твоя даруй, Христе Боже, возвесели нас силою Твоею, победы дая нам на супостаты, пособие имущим Твое оружие мира, непобедимую победу. Архистратизи Божии, служителие Божественныя славы, ангелов начальницы и человеков наставницы, полезное нам просите и велию милость, яко бесплотных архистратизи. Яко архиереев сопрестольник и святителем изрядный поборник был еси, святителю Евфимие, не престай сохраняя отечество твое, град же и люди, иже тебе верою почитающия и честным мощам твоим поклоняющияся, да велегласно тебе вси вопием: Радуйся, святителю богомудре. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Со святыми упокой, Христе, души раб Твоих, идеже несть болезнь, ни печаль, ни воздыхание, но жизнь бесконечная. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Предстательство христиан непостыдное, ходатайство ко Творцу непреложное, не презри грешных молений гласы, но предвари, яко Благая, на помощь нас, верно зовущих Ти: ускори на молитву и потщися на умоление, предстательствующи присно, Богородице, чтущих Тя. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимся о милости, жизни, мире, здравии, спасении, посещении, прощении и благопоспешении рабов Божиих, блаженнейшего митрополита Онуфрия, митрополита Феодора, епископа Илария, рабов Твоих протоиерея Дмитрия, путешествующего, и рабов Твоих Анны со сродниками, протоиерея Иоанна, протоиерея Андрея, Марии, Дмитрия, Александра, Ярослава, Даниила, Николая, Марии, Татьяны, Михаила, Евгения, Игоря, протоиерея Иоанна, протоиерея Василия со сродниками, Александра, Кирилла, Дмитрия, болящия Анны, Ольги, отрока Иоанна, младенца Екатерины, отрока Артема, отрока Дмитрия, Марии, Дионисия, Дарьи, Екатерины, Александры, болящего Степана, болящей Ольги, младенца Луки, болящего воина Руслана, Анатолия, Феодора, младенца Александра, Иоанна, Владимира, Артема, Максима, именинника, раб Твоих Анастасии, Александра, Андрея, Анастасии, Даниила, Владислава, Дианы, воина Андрея, воина Владимира, Ирины, Юрия, Дмитрия, Михаила, болящего Михаила, болящия Надежды, болящего Михаила, болящия Людмилы, болящего Яна, болящия Елены, раб Твоих Михаила, Татьяны, Иоанна, Владимира, Михаила, Михаила, Натальи, Иоанна, Константина, Будвиека, Гавриила, Виктории, болящего Александра, младенца И рабов воина Иоанна, Иоанны, болящего младенца Иоанна, младенца Анны, Риммы, болящей Нины, болящего Иоанна, болящего Владимира, Елены, Щедрой, Тамары, Юлии, болящей Людмилы, болящей Ирины, болящего Мирослава, Романа, Виктора, Елены и всех зде нами поминаемых, и рабов Твоих воина Михаила, Снежаны, Владимира, Андрея, Артура, Дмитрия, болящего Михаила, Ярослава, Елены, болящего Сергея, Марии, Ирины, Ольги, Олега, Василины, Павла, Юлии, учащейся Анны, Марии, Юрия и всех зде нами поминаемых, благодатию и щедротами Твоими исполнити вся прошения их и простити вся согрешения вольная и невольная, благоприятным же быти мольбам и милостыням их пред престолом владычества Твоего, и покрыти их от всех враг видимых и невидимых, всякия напасти, беды и скорби и недугов избавити, и подати здравие с благоденствием. Рцем вси: Господи, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Призри, Владыко Человеколюбче, милостивым Ти оком на рабов Твоих, зде нами поминаемых, и услыши моления наша, с верою приносимая, яко Сам рекл еси: вся елика молящеся просите, веруйте, яко приимете, и будет вам. И паки: просите, и дастся вам. Сего же ради и мы, аще и недостойнии, уповающе на милость Твою, просим: подаждь благость Твою рабом Твоим сим и исполни благая желания их, мирно же и тихо в здравии и долгоденствии вся дни их соблюди. Рцем вси: скоро услыши и милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о еже мир и тишину вселити в землю нашу украинскую, избавити нас от всякого врага и супостата. Сердцем сокрушенным взываем Тебе, Господи, Источниче любви и милосердия, великодаровитый Защитниче наш, скоро услыши и милостивно помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о плодоносящих и добродеющих во святем и всечестнем храме сем, труждающихся, поющих и предстоящих людех, ожидающих от Тебе великия и богатыя милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благоденственное и мирное житие, здравие же, спасение, во всем благое поспешение подаждь, Господи, рабом Твоим всем, зде нами поминаемым, и сохрани их на многая лета. Господь крепость людям Своим даст, Господь благословит людям Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения, любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи Царю, даруй ми зрети моя прегрешения, не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Боже, очисти. Боже, очисти. Боже, очисти. Боже, очисти. Боже, очисти. Боже, очисти мя грешнаго, помилуй мя. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения, любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Благослови, душе моя, Господа. Господи, Боже мой, возвеличился еси зело, во исповедание и в велелепоту облеклся еси. Одеяйся светом, яко ризою, простираяй небо, яко кожу. Покрываяй водами превыспренняя Своя, полагаяй облаки на восхождение Свое, ходяй на крилу ветреню. Творяй ангелы Своя духи и слуги Своя пламень огненный. Основаяй землю на тверди ея, не преклонится в век века. Бездна, яко риза, одеяние ея, на горах станут воды. От запрещения Твоего побегнут, от гласа грома Твоего убоятся. Восходят горы, нисходят поля в место, еже основал еси им. Предел положил еси, егоже не прейдут, ниже обратятся покрыти землю. Посылаяй источники в дебрех, посреде гор пройдут воды. Напаяют вся звери сельныя, ждут онагри в жажду свою. На тых птицы небесныя привитают, от среды камения дадят глас. Напаяяй горы от превыспренних Своих, от плода дел Твоих насытится земля. Прозябаяй траву скотом и злак на службу человеком, извести хлеб от земли. И вино веселит сердце человека, умастити лице елеем, и хлеб сердце человека укрепит. Насытятся древа польская, кедри ливанстии, ихже еси насадил. Тамо птицы вогнездятся, еродиево жилище предводительствует ими. Горы высокия еленем, камень прибежище заяцем. Сотворил есть луну во времена, солнце позна запад свой. Положил еси тьму, и бысть нощь, в нейже пройдут вси зверие дубравнии, скимни рыкающии восхитити и взыскати от Бога пищу себе. Возсия солнце, и собрашася, и в ложах своих лягут. Изыдет человек на дело свое и на делание свое до вечера. Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси, исполнися земля твари Твоея. Сие море великое и пространное, тамо гади, ихже несть числа, животная малая с великими. Тамо корабли преплавают, змий сей, егоже создал еси ругатися ему. Вся к Тебе чают, дати пищу им во благо время. Давшу Тебе им, соберут, отверзшу Тебе руку, всяческая исполнятся благости. Отвращшу же Тебе лице, возмятутся. Отымеши дух их, и исчезнут, и в персть свою возвратятся. Послеши Духа Твоего, и созиждутся, и обновиши лице земли. Буди слава Господня во веки, возвеселится Господь о делех Своих. Призираяй на землю и творяй ю трястися, прикасаяйся горам, и дымятся. Воспою Господеви в животе моем, пою Богу моему, дондеже есмь. Да усладится Ему беседа моя, аз же возвеселюся о Господе. Да исчезнут грешницы от земли, и беззаконницы, якоже не быти им. Благослови, душе моя, Господа. Солнце позна запад свой. Положил еси тьму, и бысть нощь. Яко возвеличишася дела Твоя, Господи, вся премудростию сотворил еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся. Господи, помилуй. О великом господине и отце нашем Блаженнейшем митрополите Онуфрии, и господине нашем Высокопреосвященнейшем митрополите Феодоре, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте и людех Господу помолимся. Господи, помилуй. О богохранимей стране нашей, властех и воинстве ея Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сем, всяком граде, стране и верою живущих в них Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздухов, изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся. Господи, помилуй. О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Блажен муж, иже не иде на совет нечестивых, и на пути грешных не ста, и на седалищи губителей не седе, но в законе Господни воля его, и в законе Его поучится день и нощь. И будет яко древо насажденное при исходищих вод, еже плод свой даст во время свое, и лист его не отпадет, и вся, елика аще творит, успеет. Не тако нечестивии, не тако, но яко прах, егоже возметает ветр от лица земли. Сего ради не воскреснут нечестивии на суд, ниже грешницы в совет праведных. Яко весть Господь путь праведных, и путь нечестивых погибнет. Вскую шаташася языцы, и людие поучишася тщетным? Предсташа царие земстии, и князи собрашася вкупе на Господа и на Христа Его. Расторгнем узы их и отвержем от нас иго их. Живый на небесех посмеется им, и Бог Господь поругается им. Тогда возглаголет к ним гневом Своим и яростию Своею смятет я. Аз же поставлен есмь Царь от Него над Сионом, горою святою Его, возвещаяй повеление Господне. Господь рече ко Мне: Сын Мой еси Ты, Аз днесь родих Тя. Проси от Мене, и дам Ти языки достояние Твое, и одержание Твое концы земли. Упасеши я жезлом железным, яко сосуды скудельничи сокрушиши я. И ныне, царие, разумейте, накажитеся, вси судящии земли. Работайте Господеви со страхом и радуйтеся Ему с трепетом. Приимите наказание, да не когда прогневается Господь, и погибнете от пути праведнаго, егда возгорится вскоре ярость Его. Блажени вси надеющиися Нань. Господи, что ся умножиша стужающии ми? Мнози востают на мя, мнози глаголют души моей: несть спасения ему в Бозе его. Ты же, Господи, Заступник мой еси, слава моя и возносяй главу мою. Гласом моим ко Господу воззвах, и услыша мя от горы святыя Своея. Аз уснух и спах, востах, яко Господь заступит мя. Не убоюся от тем людей, окрест нападающих на мя. Воскресни, Господи, спаси мя, Боже мой, яко Ты поразил еси вся враждующия ми всуе, зубы грешников сокрушил еси. Господне есть спасение, на людех Твоих благословение Твое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуиа, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуиа, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуиа, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Внегда призвати ми, услыша мя Бог правды моея, в скорби распространил мя еси, ущедри мя и услыши молитву мою. Сынове человечестии, доколе тяжкосердии? Вскую любите суету и ищете лжи? И уведите, яко удиви Господь преподобнаго Своего. Господь услышит мя, внегда воззвати ми к Нему. Гневайтеся и не согрешайте, яже глаголете в сердцах ваших, на ложах ваших умилитеся. Пожрите жертву правды, уповайте на Господа. Мнози глаголют: кто явит нам благая? Знаменася на нас свет лица Твоего, Господи. Дал еси веселие в сердце моем, от плода пшеницы, вина и елея своего умножишася. В мире вкупе усну и почию, яко Ты, Господи, единаго на уповании вселил мя еси. Глаголы моя внуши, Господи, разумей звание мое. Вонми гласу моления моего, Царю мой, Боже мой, яко к Тебе помолюся, Господи. Заутра услыши глас мой, заутра предстану Ти, и узриши мя. Яко Бог не хотяй беззакония Ты еси, не приселится к Тебе лукавнуяй, ниже пребудут беззаконницы пред очима Твоима. Возненавидел еси вся делающия беззаконие, погубиши вся глаголющия лжу. Мужа кровей и льстива гнушается Господь. Аз же множеством милости Твоея вниду в дом Твой, поклонюся ко храму святому Твоему в страсе Твоем. Господи, настави мя правдою Твоею, враг моих ради исправи пред Тобою путь мой. Яко несть во устех их истины, сердце их суетно, гроб отверст гортань их, языки своими льщаху. Суди им, Боже, да отпадут от мыслей своих, по множеству нечестия их изрини я, яко преогорчиша Тя, Господи. Да возвеселятся вси уповающии на Тя, во век возрадуются, и вселишися в них, и похвалятся о Тебе любящии имя Твое. Яко Ты благословиши праведника, Господи, яко оружием благоволения венчал еси нас. Господи, да не яростию Твоею обличиши мене, ниже гневом Твоим накажеши мене. Помилуй мя, Господи, яко немощен есмь, исцели мя, Господи, яко смятошася кости моя, и душа моя смятеся зело, и Ты, Господи, доколе? Обратися, Господи, избави душу мою, спаси мя ради милости Твоея. Яко несть в смерти поминаяй Тебе, во аде же кто исповестся Тебе? Утрудихся воздыханием моим, измыю на всяку нощь ложе мое, слезами моими постелю мою омочу. Смятеся от ярости око мое, обетшах во всех вразех моих. Отступите от мене, вси делающии беззаконие, яко услыша Господь глас плача моего. Услыша Господь моление мое, Господь молитву мою прият. Да постыдятся и смятутся вси врази мои, да возвратятся и устыдятся зело вскоре. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи Боже мой, на Тя уповах, спаси мя от всех гонящих мя и избави мя, да не когда похитит яко лев душу мою, не сущу избавляющу, ниже спасающу. Господи Боже мой, аще сотворих сие, аще есть неправда в руку моею, аще воздах воздающим ми зла, да отпаду убо от враг моих тощ. Да поженет убо враг душу мою, и да постигнет, и поперет в землю живот мой, и славу мою в персть вселит. Воскресни, Господи, гневом Твоим, вознесися в концах враг Твоих, и востани, Господи Боже мой, повелением, имже заповедал еси. И сонм людей обыдет Тя, и о том на высоту обратися. Господь судит людем. Суди ми, Господи, по правде моей, по незлобе моей на мя. Да скончается злоба грешных, и исправиши праведнаго, испытаяй сердца и утробы, Боже, праведно. Помощь моя от Бога, спасающаго правыя сердцем. Бог судитель праведен, и крепок, и долготерпелив, и не гнев наводяй на всяк день. Аще не обратитеся, оружие Свое очистит, лук Свой напряже и уготова и. И в нем уготова сосуды смертныя, стрелы Своя сгараемым содела. Се, боле неправдою, зачат болезнь и роди беззаконие. Ров изры и ископа и, и падет в яму, юже содела. Обратится болезнь его на главу его, и на верх его неправда его снидет. Исповемся Господеви по правде Его и пою имени Господа Вышняго. Господи, Господь наш, яко чудно имя Твое по всей земли, яко взятся великолепие Твое превыше небес. Из уст младенец и ссущих совершил еси хвалу, враг Твоих ради, еже разрушити врага и местника. Яко узрю небеса, дела перст Твоих, луну и звезды, яже Ты основал еси. Что есть человек, яко помниши его? Или сын человечь, яко посещаеши его? Умалил еси его малым чим от Ангел, славою и честию венчал еси его. И поставил еси его над делы руку Твоею, вся покорил еси под нозе его: овцы и волы вся, еще же и скоты польския, птицы небесныя и рыбы морския, преходящия стези морския. Господи, Господь наш, яко чудно имя Твое по всей земли. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко Твоя держава, и Твое царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, возвах Тебе, услыши меня, услыши меня, Господи, Господи, возвах Тебе, услыши меня. Вон ми глас умоления моего, некогда возвати ми к Тебе, услыши меня, Господи, Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя. Услыши мя, Господи. Положи, Господи, хранение устом моим, дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое в словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, с человеки делающими беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея. Яко еще и молитва моя во благоволениих их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша. Яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аде. Яко к Тебе, Господи, Господи, очи мои, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, и от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду. Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся. Пролию пред Ним моление мое, печаль мою пред Ним возвещу. Внегда исчезати от мене духу моему, и Ты познал еси стези моя. На пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне. Смотрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене, погибе бегство от мене, и несть взыскаяй душу мою. Воззвах к Тебе, Господи, рех: Ты еси упование мое, часть моя еси на земли живых. Вонми молению моему, яко смирихся зело, избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Из глубины воззвах к Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой. Да будут уши Твои внемлюще гласу моления моего. Аще беззакония назриши, Господи, Господи, кто постоит? Яко у Тебе очищение есть. Брашно любовь творяще, воздержанием страсти удержим, вернии, и Богу, нас ради вознесшемуся на кресте и копием прободшему в ребра, пожити благоугодно ведемся, да пищи насладимся вечныя и лучшия, славяще Спаса душ наших. Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя в слово Твое, упова душа моя на Господа. Древом древле смерть обретохом, ныне же паки жизнь Древом крестным. Страстей убо стремления умертвим, вернии, и достигнути спасительное Воскресение всех Благодетеля молим, деяньми божественными сияюще, добродетельми украшаеми, славяще Спаса душ наших. От стражи утренния до нощи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа. Живоносный Твой Крест похваляем, Господи, и нас ради священныя плоти Твоея страдания, копие же, заколение, посмеяния, оплевания, биения, заушения, с багряницею и венец терноплетенный, имиже от клятвы вся избавив, спасл еси ны. Темже молим Тя, постов время мирно скончати подаждь нам. Яко у Господа милость, и многое у Него избавление, Той избавит Израиля от всех беззаконий его. Отче богомудре Феофане, Богоявления Христова наречен тезоименит, живоносным стопам Того последовал еси и красная жития оставил еси, взирая к желаемому тебе добротою, преизряднейше, и божественными мановении, яже к Нему, изрядными обожаем и конечными. Хвалите Господа, вси языцы, похвалите Его, вси людие. Отче богомудре Феофане, изгнания горькая, в немощи пребывая, терпеливно претерпел еси, не пощадев телесе за честныя иконы, всехвальне, яростию львов заточаем, имже ругаяся, советы обуил еси и помышления сущая суемудренна, и ум пагубный. Яко утвердися милость Его на нас, и истина Господня пребывает во век. Поистинне воздаяние болезней твоих благих Датель богатно тебе дарова, отгоняти демоны и целити недуги подав, всеблаженне, силу, сподобив тя несказанныя радости, идеже ликуют ангельстии чини, выну лице зряще Вседержителя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Что зримое видение, еже моима очима видится, о Владыко? Содержай всю тварь, на древо воздвижен быв, и умираеши, всем даяй жизнь, Богородица плачущися глаголаше, егда узре на Кресте возносима, из Нея неизреченно возсиявшаго Бога и Человека. Святых и святые славы бессмертного Отца Небесного, святого блаженного Иисуса Христа, пришедшего на запад солнца, видевшего свет вечерний, поем Отца, Сына и Святого Духа Бога, достоин еси во вся времена петь быты власти преподобными, Сыне Божий, живот даяй, тем же мир тя славит. Вонмем. Прокимен, глас 4-й. Господи, прибежище был еси нам в род и род. Господи, прибежище был еси нам в род и род. Был еси нам в род и род. Прежде даже горам не быти и создатися земли и вселенней. Господи, прибежище был еси нам в род и род. Был еси нам в род и род. Господи, прибежище был еси нам в род и род. Премудрость. Бытия чтение. Вонмем. Бысть слово Господне ко Аврааму в видении нощи, глаголя: «Не бойся, Аврааме, аз защищаю тя, мзда твоя многа будет зело». Глагола же Авраам: «Владыко Господи, что ми даси? Аз же отпущаюся безчаден, сын же Масек домочадицы моея, сей Дамаск Елиезер». И рече Авраам: «Понеже мне не дал еси семене, домочадец же мой наследник мой будет». И абие глас Господень бысть к нему, глаголющий: «Не будет сей наследник твой, но иже изыдет из тебе, той будет наследник тебе». Изведе же его вон и рече ему: «Воззри на небо и изочти звезды, аще возможеши исчести я». И рече: «Тако будет семя твое». И верова Авраам Богу, и вменися ему в правду. Рече же к нему: «Аз есмь Бог, изведый тя от страны халдейския, яко дати тебе землю сию наследствовати». И рече: «Владыко Господи, по чесому уразумею, яко наследити ю имам?» Рече же к нему: «Возьми мне юницу трилетну, и козу трилетну, и овна трилетна, и горлицу, и голубя». Взя же он вся сия и раздели я на полы, и положи я противолична едина другому, птиц же не раздели. Слетеша же птицы на телеса растесаная их, и седе близу их Авраам. Заходящу же солнцу, ужас нападе на Авраама, и се, страх темен велий нападе нань, и речено бысть ко Аврааму: «Ведый увеси, яко пресельно будет семя твое в земли не своей, и поработят я, поработят я, и озлобят я, и смирят я лет 400. Языку же, емуже поработают, сужду аз, по сих же изыдут семо со имением многим. Ты же отыдеши ко отцем твоим в мире, препитан в старости добрей». Вонмем. Прокимен, глас четвертый. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворится. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворится. В крове Бога Небеснаго водворится. Речет Господеви: заступник мой еси. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворится. В крове Бога Небеснаго водворится. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небеснаго водворится. Премудрость. Притчей чтение. Вонмем. Устне премудрых связуются чувством, сердца же безумных не тверда. Жертвы нечестивых мерзость Господеви, обеты же правоходящих приятны Ему. Мерзость Господеви путие нечестивых, гонящия же правду любит. Наказание незлобиваго познавается от мимоходящих, ненавидящии же обличения скончаваются срамно. Ад и пагуба явна пред Господем, како не и сердца человеков? Не возлюбит ненаказанный обличающих его, с мудрыми же не побеседует. Сердцу веселящуся лице цветет, в печалех же сущу сетует. Сердце право ищет чувства, уста же ненаказанных уразумеют злая. На всяко время очи злых приемлют злая, добрии же безмолвствуют присно. Лучше частица малая со страхом Господним, нежели сокровища велия без боязни. Лучше учреждение от зелий с любовию и благодатию, нежели представление тельцев со враждою. Муж ярый устрояет брани, долготерпеливый же и будущую укрощает. Терпеливый муж угасит суды, нечестивый же воздвизает паче. Путие праздных постлани тернием, мужественных же углаждени. Сподоби, Господи, в вечер сей без греха сохранитися нам. Благословен еси, Господи Боже отец наших, и хвально и прославлено имя Твое во веки. Аминь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи мя оправданием Твоим. Благословен еси, Владыко, вразуми мя оправданием Твоим. Благословен еси, Святый, просвети мя оправдании Твоими. Господи, милость Твоя во век, дел руку Твоею не презри. Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение, Тебе слава подобает, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Исполним вечернюю молитву нашу Господеви. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Вечера всего совершенна, свята, мирна и безгрешна, Господа просим. Подай, Господи. Ангела мирна, верна наставника, хранителя душ и телес наших, Господа просим. Подай, Господи. Прощения и оставления грехов и прегрешений наших, Господа просим. Подай, Господи. Добрых и полезных душам нашим, мира мирови, Господа просим. Подай, Господи. Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати, Господа просим. Подай, Господи. Христианския кончины живота нашего, безболезненно, непостыдно, мирно, и добраго ответа на Страшном судищи Христове просим. Подай, Господи. Пресвятую, Пречистую, Преблагословенную, Славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи. Яко благ и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови Твоему. Главы наша Господеви преклоним. Тебе, Господи. Буди держава Царствия Твоего благословена и препрославлена, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Поползнувся от правого пути Твоего, от страстей окаянный, низпадох в ров. Левит же со священником, видевше мя, претекоша. Ты же, Христе, помиловал еси мя, и оружием креста греховное рукописание растерзав, бесстрастием уяснил еси, и Отцу соседателя сотворил еси. Темже зову Тебе: Непостижиме Господи, слава Тебе. К Тебе возведох очи мои, живущему на небеси. Се яко очи раб в руку господий своих, яко очи рабыни в руку госпожи своея, тако очи наши ко Господу Богу нашему, дондеже ущедрит ны. Из Иерусалима снидох, поползнувся от написанных в нем языком заповедей Твоих, во Иерихон же идый подражательным стремлением, в нем древле ради злобы от Тебе ко убийству издавшихся людем Твоим преслушанием, душетленным прилучихся страстем, якоже разбойником, от них уязвена, исполу умерщвлена, гвоздьми и копием плотию уязвивыйся волею греха ради человеча и общее совершивый крестом спасение во Иерусалиме, исцели мя, Господи, и спаси мя. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по многу исполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых. Мученицы Твои, Господи, забывше сущая в житии, нерадивше и о муках, будущия ради жизни, и сея наследницы явившеся, темже и со ангелы радуются. Тех молитвами даруй людем Твоим велию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, егда Тя солнце виде на древе висима, Солнца правды, лучи сокры, и луна свет во тьму преложи, Всенепорочная же Мати Твоя утробою уязвляшеся. Ныне отпущаеши раба Твоего, Владыко, по глаголу Твоему с миром, яко видеста очи мои спасение Твое, еже еси уготовал пред лицем всех людей, свет во откровение языков и славу людей Твоих Израиля. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с Тобою, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Крестителю Христов, всех нас помяни, да избавимся от беззаконий наших. Тебе бо дадеся благодать молитися за ны. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Молите за ны, святии апостоли, святии вси, да избавимся от бед и скорбей, вас бо теплыя предстатели ко Спасу стяжахом. Под Твое благоутробие прибегаем, Богородице, моления наша не презри во обстоянии, но от бед избави ны, едина чистая, едина благословенная. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Именем Господним, Высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Сый благословен Христос Бог наш, всегда, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Небесный Царю, веру утверди, языки укроти, мир умири, святый храм сей добре сохрани, прежде отшедшия отцы и братию нашу в селениих праведных учини, и нас в покаянии и исповедании приими, яко благий Человеколюбец. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения, любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения, не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Боже, очисти мя грешнаго. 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 Боже, очисти мя грешнаго, помилуй мя. Господи, Владыко живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения, любве даруй ми, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй ми зрети моя прегрешения, не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети, исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всесвятая Троице, единосущная Державо, нераздельное Царство, всех благих Вина, благоволи же и о мне грешнем, утверди, вразуми сердце мое, всю мою отыми скверну, просвети мою мысль, да выну славлю, пою и поклоняюся, глаголю: Един Свят, Един Господь Иисус Христос, в славу Бога Отца. Аминь. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Буди имя Господне благословено отныне и до века. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благословлю Господа на всякое время, выну хвала Его во устех моих. О Господе похвалится душа моя, да услышат кротцыи и возвеселятся. Возвеличите Господа со мною, вознесем имя Его вкупе. Взысках Господа, и услыша мя, от всех скорбей моих избави мя. Приступите к Нему и просветитеся, и лица ваша не постыдятся. Сей нищий воззва, и Господь услыша и, от всех скорбей его спасе и. Ополчится Ангел Господень окрест боящихся Его и избавит их. Вкусите и видите, яко благ Господь. Блажен муж, иже уповает Нань. Бойтеся Господа, вси святии Его, яко несть лишения боящимся Его. Богатии обнищаша и взалкаша, взыскающии же Господа не лишатся всякого блага. Приидите, чада, послушайте мене, страху Господню научу вас. Кто есть человек хотяй живот, любяй дни видети благи? Удержи язык твой от зла и устне твои, еже не глаголати льсти. Уклонися от зла и сотвори благо, взыщи мира и пожени и. Очи Господни на праведныя, и уши Его в молитву их. Лице же Господне на творящия злая, еже потребити от земли память их. Воззваша праведнии, и Господь услыша их, и от всех скорбей их избави их. Близ Господь сокрушенных сердцем, и смиренныя духом спасет. Многи скорби праведным, и от всех их избавит я Господь. Хранит Господь вся кости их, ни едина от них сокрушится. Смерть грешников люта, и ненавидящии праведного прегрешат. Избавит Господь души раб Своих, и не прегрешат вси уповающии на Него. Премудрость. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, присноблаженную и пренепорочную и Матерь Бога нашего. Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Высокопреосвященнейший Владыко, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, силою Честнаго Животворящаго Креста, святых славных апостол, преподобных и богоносных отец наших, честнаго славнаго пророка, Предтечи, Крестителя Господня Иоанна и святых равноапостольных Кирилла и Мефодия, учителей словенских, святых преподобных Алексия Карпаторусского, Моисея Угрина, Иова Угольского и святителя Софрония, патриарха Иерусалимского, ихже память ныне совершаем, святых праведных Богоотец Иоакима и Анны, всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Аминь.